Atu halo isu, atu hatene katak diálogu ne'e la'ós ohin de'it, sei kontinua ba fatin ne'ebé risku. Ne'ebé lista, no tuir investigasaun polísia nian, tama hanesan fatin ou bairru ne'ebé risku liu, ne'ebé maka problema barak liu akontese. Portantu, Bebonuk ne'e, uluk iha problema barak, depois de tinan hira liubá, laiha ona. Loloos laiha ona ne'e, mak kontinua katak mantein katak problema laiha ona. Maibé iha fila fali problema foin ona akontese. Fa'u laran. Iha fa'u laran, iha pos parte leten ba. Tanba ne'e mak husu ita-boot sira katak, oinsá mak buat ne'e akontese nafatin? Será que ita ko'alia aproximasaun? Diálogu ita halo. Diálogu komunitáriu ita halo nafatin. Lia-na'in sira tuur hamutuk hodi tara bandu, kontinua halo prosesu ida-ne'e. Mas, perfeitu, ikus, nafatin iha problema. Agora, sarani iha ne'ebé? Problema ne'e iha ita ne'ebé? Tanba saida, iha oinsá? Oinsá mak problema ne'e iha fila fali de'it? Tanba ita ko'alia kona-ba problema iha komunidade ne'e, barak liu envolve iha joven sira. Liuliu membru, ou membru arte marsiál, arte rituais. Ne'e ita atu ko'alia dehan, oh, ne'e la'ós arte marsiál, oh, la'ós arte rituais ne'ebá halo problema, tanba individuál. Loos ka lae? Mas sira iha planu, intensaun atu halo problema. Nia mesak atu halo problema labele, nia tenke konvida fali nia maluk sira. Ida-ne'e mak akontese. Agora, tanba ne'e mak bolu líder arte marsiál sira, arte rituais sira, para atu hatene oinsá imi-nia treinu iha ranting sira. Imi treinu de'it ka, ou, foin imi treinu de'it, imi fó hanorin sira doutrina nasionalizmu ba sira, patriotizmu ba sira. Hanorin rai ne'e ukun-an oinsá, prosesu luta ba libertasaun ne'e oinsá, povu ne'e oinsá, oinsá ba futuru ne'e oinsá. Se ita bá treinu de'it, treinu de'it, maka sira-nia mentalidade, maka hanoin ne'e baku malu de'it. Ita hanorin sira tuku de'it, tebe de'it, jurus de'it, entaun, kalau mós nia hanoin hanesan ne'e. Se ita fó treinu sira, iha oras ida, oras rua, iha minutu balu ita tenke fó korajen ba nafatin sira, morál ba sira. Até ita bá katak labele komete iha krime. Tenke evita problema. Se ema hotu-hotu tuur hakmatek iha nia uma, iha tempu kalan, ha'u hanoin laiha problema. Ha'u hanoin problema laiha. Tanba saida? Kuandu problema dala barak ami identifika mosu iha bairru laran, tanba joven sira dala barak deskontroladu. Sira hemu hamutuk iha bairru laran, tantu iha uma, tantu iha dalan públiku. Depois, iha ne'e maka iha intensaun ne'e hanoin komesa la di'ak ona. Tanba saida mak ko'alia hanesan ne'e? Kuandu ita hemu, iha grupu ita-nia de'it mós, kalau ita ko'alia laran malu ona, terus lain. Baku meza, hemu, maka, entaun, oinsá, atu hasoru fila fali ema seluk ne'ebé la'ós nia oin, ema seluk problema ne'e pasadu tiha ona, mas povu nia la rona, entaun ami fila fali, labele. Tanba ne'e mak evita hemu tua iha dalan públiku sira. Ami karik halo presaun, la tolera. Nia atu oknum membru forsa fali, nia atu oknum membru PNTL fali, nia atu sere, i hanesan komunidade sira la tolera. Ne'e la tolera. Halo sira hanesan ne'e para. Hemu tua ne'e bele, mas iha fatin ne'ebé mak seguru. Iha uma. Oke, iha bairru. Hanesan ita-nia komandante jerál, komandante PLB, ko'alia katak hemu tua tenke festa iha bairru, iha fatin ne'ebé seguru. Labele iha públiku, se para atu halo perturbasaun públiku kontra orden públiku. Ne'e labele. Ita labele, ita labele, ha'u husu ita-boot sira, líder, joven sira, favór ida. Ita labele mantein mentalidade ida hakarak problema de'it, hakarak problema de'it. Ita labele. Tenke muda ita mentalidade. Ha? Buat joven nia dignidade ba iha futuru. Ita la hakarak halo problema de'it. Labele. Se karik membru ruma arte marsiais, kuandu rikuas ita maka. Ha'u fó ezemplu. Identifikasaun nia, nia iha bairru, por ezemplu, o se João, António, o Domingos, ida-ne'e maka naran koñesidu liu ne'e, atau naran koñesidu ne'e tanba saida? Koñesidu ne'e pertama ne'e pilotu, karaja, koñesidu tanba ne'e keta profesór, doutór, koñesidu tanba nia KRB Pro, o koñesidu tanba nia artista, talentu boot, petit, boxing, la. Dore Timor-Leste para, nah, ida-ne'e maka ita orgullu, bangga. La'ós ita bangga fali buat ne'ebé maka brutalizmu, krime. Ita bangga fali nia, ita, ai, buat tomak de jagoan. Mai ne'e bondia maun. Ha'u fali bondia maun fali ba kriminozu sira? Ne'e la'ós. Bondia maun ba ema ne'ebé maka halo nasaun nia di'ak, halo interese ba povu nian, halo interese ba organizasaun nian. Dada organizasaun ne'e ba iha dalan liuliu desportivu, luta, sai palku leten, forma sira, joven sira, sai forte, atleta ne'ebé di'ak, iha organizasaun, ida-ne'e mak loloos. La'ós organiza sira para hetan tua fali. Ne'e la'ós. Ne'e para ita ko'alia, hanesan komesa hamutuk ho Komandu PNTL, ho prezidente KRAM, ami nafatin fó apresiasaun. Ami sei la para kuandu situasaun ne'e, populasaun ita-nia inan-aman sira, ita-nia alin sira, ema estranjeiru, moris iha ita-nia kapitál Dili, la metin. Ne'e ami sei la para. Ami kontinua halo prevensaun. Ami kontinua luta atu minimiza kriminál sira ne'ebé akontese iha bairru laran. Ne'e tenke. Ida ha'u fó pergunta de'it, tanba saida mak ema estranjeiru sira mai, hakarak hela mai fatin ne'ebé seguru. Hakarak hela hotel ne'e. Mezmu hotel nakonu. Entaun se nakonu sira bele buka fatin ne'ebé dook. Lakohi hela fatin ne'ebé no respect. Tanba bairru ne'e, ita toka múzika, ita lanu, ita baku malu. Entaun ema ta'uk, ema ne'e mós, o halo ba di'ak, ema ta'uk, mós ema ta'uk. Loos lae? Ema ses dook. Imi sira ne'e ha'u hatene betul sira. Imi ne'ebé mak iha Timor. Imi ne'ebé mak hakilar ba Timor ne'e ukun rasik an. Imi sira ne'e ema rezisténsia nia oan. Imi balu veteranu nia oan. Imi balu veteranu. Veteranu katak, ami maka rimba nasaun ne'e ba ukun rasik an. Se ita-nia oan ba problema, ita duun, ami oan la sala. Nia oan ba problema, tanba ami oan veteranu. Ida-ne'e realidade. Ha'u hanesan polísia, komandante, ha'u hatene tanba investigasaun, análize, no hetan faktus duni, faktus duni katak akontese ne'e iha. Forsa nia oan, kesi ikun ba forsa nia apá, ou kesi ikun ba nia maun polísia, kesi ikun ba nia maun F-FDTL ne'e la loos. Kuandu imi kesi ikun, ha'u sei kontinua, ami kaer grupu ida iha Marselino. Ida fali iha polísia, ida fali iha forsa. Rua ne'e ha'u hatene, ami hatene. Kuandu ita-boot la koopera, la buka iha sira oan alin sira, ita-boot rua ne'e sei prosesu tuir institusionál. Prosesu tuir disiplina iha instituisaun ida-idak nian. Sei kona ita-boot, porke ita-boot la koopera. Ha'u hanesan polísia farda, o bele polísia bairru laran, o bele forsa bairru laran, o ne'e obrigatóriu ke servisu hamutuk ho ha'u. Ne'e mak loos. Tanba ne'e, se de'it mak apoiu ba joven sira halo krime, ne'e la iha toleránsia. Ne'e la iha. Tanba ne'e mak liuliu ba forsa sira, membru sira iha bairru laran. Liuliu PNTL, apoiu ba polísia ne'ebé mak halo servisu 24 jam, 24 horas. Fó informasaun. Fó informasaun, katak ida-ne'e mak halo, ou ha'u-nia oan mak halo, ou ha'u-nia alin mak halo. Ne'e mak loos. Labele tanba ita forsa, ou ita polísia, ita maka dehan sai fila fali proteje ba kriminozu sira. Ne'e la loos. Ida-ne'e la loos. Hanesan komandante, hanesan PNTL, ita la tolera. Mas hanesan ita-boot sira iha ne'e, ami ko'alia ita-boot sira-nia lideransa. Mas sira ne'ebé problema duni barak la mai. Mas iha tempu ida, ami sei to'o imi-nia fatin, hanesan ohin prezidente KRAM ko'alia. Ami sei to'o tempu imi-nia fatin, ami sei tama to'o laran. Para atu ko'alia. Ita tinan-tinan ita halo, ita-nia polítika governu ita halo, liuhusi prezidente KRAM ita ko'alia, aproximasaun, diálogu, diálogu komunitáriu. Suku Manuin, ohin ami liu ba halo diálogu di'ak, halo problema ba, di'ak sa buat. I agora, sira tolera, la aperta sira. O sai dalan mai de'it, ami fiar tiha o. Halo komunidade sai tiha fali sira. Para o mós sai tiha, loloos ita la sai hanesan ne'e. O halo festa, izin la iha, taka tiha. Kala fó festa. Halo ba ami festa ne'e direitu ida. Ami halo la iha. Kestaun seguransa, seguransa kompeténsia ba? Ne'e hanesan. Ne'e mak ne'e, fiar katak ba oin, imi sei hadomi malu di'ak nafatin, nune'e ita-boot sira bele, katak organizasaun ne'e, ita hatene organiza an. Organizasaun ne'e hatene organiza an. Ne'e foin organizasaun. Ne'e buat nia sala, nia sala. Ne'e buat nia loos, loos. Nia sala, nia sala, entrega polísia. Entrega ba polísia. Ne'e buat nia sala, entrega ba polísia. Ida-ne'e sala, entrega ba polísia. Agora dia ita halai ba balu, ita halai polísia la buka ida. Ó halai polísia la buka. Ami ita tau nia problema. Ó halai ami-nia problema, ikus mai, ó sei mai fila fali. Ami liga só ita-boot ba fali Indonézia. Ó ba fali ai-laran. Troka fali ita-nia apa sih, ita troka, ita troka. Ne'e lae, ne'e lae. Ami ne'e mak imi, ó tenke responsabilidade, halai. Ó halo, ó tenke responsabilidade halo. Ó halo problema barani, agora para responsabilidade, ó ta'uk fali. Problema, ó kala baku malu, kala ne'e, imi la kala baku malu, até ita pelatih sira prontu sai, ita ba até MMA. MMA kan dia, ne'e mix martial arts. Katak dia mistura, obe arte marsiais hotu-hotu, ita la. Obe, ba baku malu, ete. Tau la. Ida-ne'e mak loos. Tanba ne'e husu nafatin ba ita-boot sira, hanesan komandante eskuadra, di'ak ita-nia krime la'o, maibé ita nafatin kontrola, nafatin ko putri, putri husu ba malu, ita minimiza de'it, krime sempre mós akontese iha ita-nia nasaun. Bem, mas ita tenke minimiza. Esforsu para atu redús ke koloki krime. Labele bele ke hanesan. Ou di'ak liu, la iha liután, di'ak liután. Ne'e mak loos. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u labele ko'alia barak, ha'u-nia superiór hanesan ne'e, prezidente hanesan ne'e, i xefe suku ko'alia barak liu, obrigadu ba ita-boot sira-nia prezensa, hamutuk ita nafatin apoiu servisu ba polísia nian, seguransa labele de'it katak ami maka seguransa mesak. Seguransa ita-boot sira-nia liman-na'in hotu. Ita-boot sira mós, seguransa ita-boot sira-nia. Antes, seguransa Estadu ne'e bele ba atu problema ruma. Ha'u-nia liafuan mak ne'e, obrigadu barak. Di'ak, obrigada ba Komandante Eskuadra Dom Aleixo, ne'ebé maka hato'o tiha ona intervensaun badak ida ba ita hotu ne'ebé ohin marka prezensa iha ne'e. Tuirfali mai, ami fó tempu ba komandante, exelénsia komandante munisípiu, atu hato'o intervensaun ka mensajen, tempu no fatin ami fó. Di'ak, obrigadu ba oportunidade, MC, ha'u-nia exelentísimu Prezidente KRAM, ho respeitu, Komandante Eskuadra Dom Aleixo, mak ha'u-nia respeitu, xefe suku Bebonuk, mak ha'u-nia respeitu. Ba veteranus, mak ha'u-nia respeitu, simpatia sira, líder arte marsiál, arte rituál, mak ha'u-nia respeitu, ba juventude sira tomak, konsellu de suku, katuas lia-na'in sira hotu, ba aman, feto, ba mane, ba ita hotu, mak ha'u-nia respeitu. Bondia. Di'ak, obrigadu, ne'ebé mak organiza hosi o OPS, o xefe suku, konvida ami mai ne'e. Ita atu ko'alia ba malu, la'ós mai atu husik ita-boot sira, maibé mai oinsá mak ita sensibiliza informasaun, sensibiliza mós lei balu, Prezidente da Linha, Prezidente KRAM sei hato'o ba ita-boot sira. I ita haree durante ita-nia observasaun, iha fatin barbarak ema mosu konflitus. Konflitus entre joven ho joven sira, grupu sira, ne'ebé mak sempre kria problema iha tempu kalan. Ami haree ne'e maka Bebonuk mós hola parte, fatin ne'ebé mak ita konsidera risku ba konflitu. Tanba ita halo diálogu ba fatin sira ne'ebé mak ita identifika ona katak risku ba problema, risku ba konflitu. I mós Bebonuk. Katak ita rona akontesimentu Bebonuk, Paulara, Bebonuk, Paulara. Kuandu akontesimentu ne'ebé mak beibeik, beibeik, ne'e ita tau risku mean katak ne'e fatin ne'e presiza ita tenke halo konsolida. Konsolidasaun, ita tenke halo konsolida. Tanba ne'e, komandu munisípiu Dili, sira mantein nafatin mai iha terrenu, mai vizita ita-boot sira, atu bele ko'alia, komunika ho ita-boot sira. Horiseik, ha'u ho ita-nia Prezidente KRAM, horiseik ami iha Eskola 30 de Agostu. Ko'alia ho labarik sira. Eskola ne'ebé maka iha 30 de Agostu sempre mosu problema. Ami tama iha ne'ebá, oinsá mak atu bele kria pás, estabilidade iha ne'ebá. Iha eskola. Fatin ne'ebé maka ba para atu aprende. La'ós fatin atu halo violénsia iha eskola. Horiseik ami ko'alia barak iha ne'ebá. I ohin, ami mai iha Bebonuk. Mai ko'alia ho ita-boot sira. Mai ko'alia ho ita-boot sira. Ita-boot sira-nia problema, konflitu ne'ebé mak mosu iha Bebonuk. Tanba ne'e maka iha ita-nia tema ida katak garante seguransa,